Les sa tonbe, li revini avek so pano. Li met enn pano laba, pou ena free commercial building ladan. E pa fini, li dir ou, kan li pou amenaz sa, Morisien pou kontan, pou fer sa laplaz la vinn enn laplaz far dan Lenor. Sete sa lobzektif Subhas Seeruttun, kamarad. Ala li la. E mo pou dir ou, pa tigit dimoun inn vinn get mwa, telefone, Misie Ah Yan, dan bez. Ala bez, Subhas Seeruttun pe refer li vinn sa. Ala pano, ena pe fer pake, zot pe strese, zot pe vinn get mwa. Mo ti pe ekrir enn let District Council, dir nou pa dakor pou donn li permi pou konstrir, parski se enn domenn piblik. Personn pa le ekrir. Mo pou gagn problem. Mo zanfan travay lapolis. Mo enn zanfan travay ponpie. Mo enn kouzin infirmie. Tousala zot pou kone. Mo ti pe fer lot dimoun ekrir li, apre ou signe. Li ena osi li pou kone. Parski pena presion, kamarad. Personn napa oule ekrir. Tousa dimoun Triolet la. Pran letan deranze vinn get mwa Mahebourg, me zot pa le ekrir. Telefone toulezour, Mont Choisy. Mo pran kouraz, mo pran plim, mo ekrir enn let. Mo dir District Council, mo pa dakor ou donn li permi, parski mo abitie vinn dan Mont Choisy, mo enn public beach user. Mo osi mo ena mem drwa kouma tou bann sitwayin, malgre ki mo res lwin, pa neseser mo res dan Mont Choisy. Mo ekrir enn let, semenn dernier, nou finn gagn repons avek District Council. District Council, District Council avoy mwa enn let. Li dir mwa vini, vinn explike kifer pa bizin donn sa district, donn sa Beach Authority pou fer devlopman lor sa laplaz la. Avek so larogans, kamarad, ler nou al dan sa hearing la, ou get sa prezidan la, li dir mwa, Misie Ah Yan, ou pa gagn drwa koze, kan mo donn ou lord, mwa ki diriz sa konsey la. Ou ferm ou labous, kan mo donn lord, lev lame, la osi mo bizin, kan mo anvi. Enn larogans, kamarad. Nou al dan hearing, nou ena kamarad Bay Rachid osi ti prezan. Nou ena bann lezot dimoun ti prezan ankor ladan. Nou al dan sa hearing la. Ou kone, se enn de bann zour ki mo pli kontan dan mo lavi pandan 15 bann ane konba ki nou amene. Malgre nou regagn bann reisit Ilo Gabriel, inn vinn gratis, malgre zardin Pamplemousses avek bann lezot kitsoz, enn de bann zour ki'nn fer mwa tre, tre kontan, avoka Beach Authority vini. Li dir mwa, mo reprezant Beach Authority, ala so de ofisie la. Mo dakor ki Beach Authority, dapre lalwa, li napa gagn drwa fer sa kalite demann la, parski lalwa pa permet li, Beach Authority Act, mo ti amenn sa avek mwa, li pa permet li pou fer devlopman ekonomik. Li gagn drwa pou amenaz twalet pou bann dimoun pipi, tata, saldebin ek lalimier. Li dir mo rekonet, me mo dimann parti adverser, Misie Ah Yan, si pa nou pou kapav fer bann amendment, setadir fer amannman. Ou kone kouma li pe dir sa? Li parey enn lekip foutbol. Kan li gagn bate 4-0, kan ariv lamwatie mitan, li dir non, larbit, nou aret zwe foutbol la, nou ranvway li, parski boul la napa bon. Tou sa tan la, li pa trouv boul la napa bon. Kan laplikasion pe proses, lerla li dir, anou fer amannman. Mo fer obzeksion, mo pa dakor. Swa ou kontign proses sa aplikasion la, swa ou bizin met li akote, set aside. Li prefer pou dir set aside, kamarad. Sela vedir, Beach Authority ti kone li napa gagn drwa, dapre lalwa Beach Authority Act. Dayer, li dir ladan, Beach Authority, li donn fasilite pou bann pikniker lor laplaz. Se tou li finn dir. Li la kouma enn zeran, li la kouma enn supervisor, li la kouma enn manager, e non pa kouma enn propriyeter de sa laplaz la. Kamarad, aret anplas. Lerla mo dir Bhai Rashid, nou fini gagn nou match, adverser inn finn aksepte nou gagne par walkover. Enn de bann rar fwa, kamarad. Me lafwa dernie, li ti amenn avoka. De avoka li amene. Li fer larezistans pandan enn er tan dan hearing. E li kone nou pa ti ena avoka, li pe rod vir nou divan deryer. Me gramersi, par labenediksion Bondie. E la, inn dir nou dan de trwa zour pou donn nou hearing la, zot rapor, me ziska zordi nou pa pou gagne. Me nou fini kone, teknikman parlan, District Council napa pou kapav donn li permi pou fer sa renovasion la. Dayer, mo ti al pli lwin, mo ti dir prezidan, ki manier ou kapav renov enn batiman kan selman ou fer enn fondasion, ou pena twa, ou pena nanye? Enn batiman inaseve, ki manier ou kapav renov li? Ou renov sa batiman la, kamarad. Ou kone kifer? Parski sa batiman la, ena enn striktir tol la pouri, ou sanz li. Ou napa kapav renov kelkesoz ki li'nn ariv 60%, ki sa batiman la pankor termine. Lerla, nou koumans gagn konfians, nou dir Bondie mersi. Lil Moris, lepep, nou kone bann sitwayin, zot ena lespwar lor nou, zot ena konfians lor nou, kamarad Jack Bizlall, kamarad Alexandre, kamarad Sam Gérard, kamarad Bruno, kamarad Bhai Rashid e bann lezot dimoun ankor, parski nou pa bliye ena Dokter Lalchan, se enn de bann metres de sa mouvman ki nou pe fer. An pasan, mo salie li, so prezans, li res Trou-aux-Biches. Tou sa bann dimoun la, mo pe dir zot mersi, o nom di bann sitwayin, me mwa mo pou dir ou, mo rasir ou, Bondie pou vers so benediksion lor zot. Zot napa pou krwar, zot pou gagn benediksion Bondie, zot pou gagn trankilite, zot pou gagn lasante, sirtou zot pou ena lape linteryer de zot mem, parski ena 1.3 miliar dimoun, 1.3 milion dimoun konserne, zordi nou ena kelke 200 dimoun ki pe milit pou sa. Kamarad, ala labonn nouvel, kamarad. Monn fini gagn ransegnman. Dan lezour ki vinn, nou pou gagn let, li pou dir, Mister Ah Yan, prezidan Forum Sitwayin Lib, swit a ou let ki ou ti ekrir, nou donn ou lagaranti formel, nou napa pou les Beach Authority fer so trwa restoran lor la, sa mo donn ou garanti, e nou pou vey sa ogrin. Dan lezour ki vinn, nou pou gagn let dan sa direksion la. Kamarad, sa viktwar la, mo tre, tre kontan, mo dedie sa a bann dimoun ki pe milit pou bann drwa sitwayin, a tou nivo, dan tou direksion. Ou kone, nou pa pou kapav omniprezan. Taler la, kamarad Bertrand, li pe dir ena lakaparman de nou lanprint osi. Li vre, nou ena lakaparman. Souvan defwa, Jack Bizlall dir sa, de bann finans, de bann travay, de bann devlopman ekonomik, tousala li vre, kamarad. Si nou pou fer lakaparman, an zeneral, lor tou sa bann size la, miting la pou terminn 6 er tanto, la osi nou pa pou kapav termine. Me zordi, nou pena enn er tan edmi divan nou, enn er tan, nou pou koz lor lakaparman bann laplas piblik, nou bann domenn piblik. Ena, biensir, nou ena nou bann wetland, nou ena osi nou bann lezot pa zeometrik, nou ena osi bann state land, agos, adrwat, Jin Fei, Lex, etsetera. Me zordi, si nou pou koz tousala, letan pa pou permet nou. Dayer, nou pou ena sink, sis personn ki pou koze, diferan kwin Lil Moris nou sorti. Tou sinpleman, nou anvi avoy enn signal for a bann lotorite: napa badinn avek bien piblik, bann sitwayin. Kapav ena enn ti group, li per, tou longer so lavi li per. Kapav ena enn ti group, toultan, li isi, li kontan rod fasilite, alor li prefer res trankil. Me osi, nou ena enn ti group dimoun avek leker feray, kamarad, pou pa dir lasie, kan nou santi nou domenn piblik pe menase, nou napa pou get divan deryer. Ariv seki ariv, nou pou milite avek, biensir, benediksion Bondie, nou pou ariv lor bon bor. Kamarad, vwala, mo pa ti anvi tenir zot long pou donn zot sa bon nouvel la. Dorenavan, al dormi trankil, bann Triolet, bann Trobis, bann Monswazi, Pwint-o-Kanonie. Sa trwa batiman la, nou pe fer sigzestion avek lotorite, Minister Lozman Later. Nou le premie batiman donn sa first aid, bann St John ki vinn lor laplaz dan bann samdi, dimans, konze piblik. Les zot donn nou bann premie swin. Deziem batiman, fer nou bann frer Coast Guard gagn enn batiman pou desort kan ena problem dan lamer, zot bato sort fasil. Trwaziemman, trwaziem batiman, nou ena bann kamarad polisie, nou bann frer polisie, dan bann samdi, dimans, konze piblik, bann zour ena fet, zot al travay lor laplaz Monswazi pou donn sekirite. Ou pran polisie, pran sez, li pran blok, li asiz anba enn pie, li fatige. Ou trouv sa normal? Ou trouv sa enn polisie? Nou trouv sa inzis, kamarad. Se enn insilt anver sa liniform la. Se lapolis, se sekirite. Nou pe dir donn enn police post avek so latab biro, avek so telefonn, avek so twalet, avek so mess room, avek so de-trwa sez. Kan dimoun pou fer konplint, rantre ou asize, apre li pou deside. Ala ki manier nou pou servi sa trwa batiman ki finn konstrir parsielman par Beach Authority, ki ti anvi fer li vinn restoran. Ala propozision ki nou pe fer. Si ou dakor, nou lev lame tou dimoun, nou al dan sa direksion la, kamarad. Leve lame si ou dakor, kamarad. Nou kontan, nou tap enn gran kout lame. Ala sa bon nouvel ki mo ti anvi anons zot la. Bann frer, bann ser prezan, nou napa pou bes lebra. Ena bann lezot laplaz ankor. Par exanp, Tamarin, La Preneuse, Blue Bay, Trou d'Eau Douce, nou al par Casuarina, partou ena sa problem la. Nou pou al de vilaz an vilaz, de vil an vil, de plaz an plaz, pou al lager pou nou bann bien sitwayin. Kamarad, mo dir zot mersi. Mo prezant nou premie orater, nou an lapersonn kamarad Jacky Alexandre. E se atraver li ki mo ti kone dan Trobis ki ena enn gro problem. E kan li'nn telefonn mwa, mo pa'nn get divan deryer pou al reflesi. Eski bizin al donn koudme? Eski mo pou al lor sa laplaz la? Eski sa konsern mwa sa? Non, parski bann sitwayin, bann fors viv, bann abitan inn zize li napa korek les sa laplaz la dan lame bann restorater. Ou kapav krwar, enn ti parking 30 loto pe donn 248 met kare pou fer restoran avek so parking apar. Taler la mo tann Jacky pe dir, dan Coast Guard pe dir bannla depi yer, koumans tir zot bann biro, latab ki zot ena, bann mess room, tousala, tire boulwar, met lot kote, parski pou koup enn bout pou donn sa enn lot promoter ankor. Ziska Coast Guard zot pe koupe, mo kamarad. Kot nou pe ale dan sa pei la? Mo poz mwa lakestion, si enn Coast Guard ki pe donn nou sekirite, ou pe tir enn lasal avek enn godon ladan, akot bannla sanz zot iniform, akot bannla pe manze, ki pou reste dan sa pei la si nou res trankil? Me nou dir bann frer Coast Guard, pa trakase, kas enn poz, nou pou donn koudme. Parey dan Lakanbiz, kamarad, bann frer Coast Guard fer training laba, pe tir zot, 241 vila pe fer lor laplaz piblik, kamarad. Sa, pa enn bel konba sa, kamarad? Sa, nou napa pou kite. Ariv seki ariv, okontrer, nou fer bann tour operater kone. Nou dir zot pa vinn ladan, parski bann Morisien ankoler, pe pran laplaz piblik, pe fer 241 vila, kamarad. Taler mo pou elabor lor la, me san tarde, mo pas kamarad Jacky Alexandre, les li adres laparol, tap enn gran kout lame pou li, kamarad. Mersi.